Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмг Таңһчин 2000 һар әмтн сән тал тогтах объектмудын дизайн төсвд дууһан өгв. Цуг Әрәсән онлайн кевәр дууһан өгдг керг-үүлдврмүд мөрн сарин 15-ла эклҗ хөн сарин 31 күртл давхмн. Эндр өдр мана Элст хотл балһсна, Хар Һазра, Артезиан, Комсомольск поселксин, Яшалтан района Солёное болн Ульяновское селәдин, Лагань болн Ик Буурл поселксин улс шунмһаһар дууһан өгчәнә. Эн җил Хальмгт 19 олна амрдг һазр энүнд орлцҗана. Дууһан өгсн ашар шүүҗ авсн объектмуд эс гиҗ дизайн төсвст федеральн «Балһснд сән тал тогталһн» төсвәр 2024-гч җил сән тал тогтагдхмн. Онлайн кевәр дууһан өгдг керг 12 муниципалитетар: Элстд, Лаганьд, Городовиковск балһсдар, Троицк, Ульяновск, Солёное, Яшалта селәдәр, Комсомольск, Артезиан, Ик Буурл, Ик Царң, Цаһан Амн поселксар давҗана. Дууһан насарн 14-әс ах күн өгч чадҗана. Сән тал тогталһнд дууһан һурвн янзар өгч болҗана: 08.gorodsreda.ru сайтд, волонтермудын дөңгәр, кемр тоод бәәхлә, «Госуслуги» портал олзлҗ өгч болҗана. Эн җил әәмшг бәәхин учрар тогтсн авъясар талвңгудар болн уульнцар «Мөңк полк» давшго. «Мөңк полк» талдан кевәр давулҗ, Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудын санл тевчхмн. Эврә өрк-бүлин баатрмудын тууҗинь эврә халхст «Мини мөңк полк» хэштегтә орулҗ болҗана. Иим тууҗсиг «Әрәсән мөңк полк» җилин эргцд эврә интернет-нөөцд тәвхмн. Дәкәд болхла, Диилврин өдр социальн сетьд эврә халхст өрк-бүлин баатрмудын зургуд эврә аватартан сольх селвг бәәнә. Энүг «Әрәсән мөңк полкин» сайтд онлайн-конструктор олзлҗ келҗ болҗана. Сурһулин организацмудт, предприятьмудт, олна болн сойлын аһуст Диилврин өдр угтҗ, эврә объектмудтан санлын эрс зүүх кергтә. Кен болв чигн урдаснь эврән дәәнә орлцачин зургиг барлҗ, энүг талдан ветеранмудын хаҗуд зүүҗ, энүгәрн «Мөңк полкин» шин авъяс тогтана. Элстин школмуд болн бичкдүдин садикуд цуг Әрәсән «Диилврин терзмүд» төрскнч акцд орлцҗана. Энүнә күцлнь Әрәсән омгта гисн байриг темдглҗ, баһ үйнрт авъясмуд күргҗ, әмнәсн хаһцсн ветеранмудт санл тевчлһн болҗана. Эн акц онлайн флешмобин эв-арһар давулгдҗана. Орлцачнр патьрмудын, гермүдин, офисмудын терзмүдт дәәнд нерәдсн зургуд болн үгмүд фашизмиг диилсн өдрт нерәдҗ, «Диилврин терзмүд» хэштегтә зургуд социальн сетьд баатрмудт болн эн өдрт нерәдсн үгмүд барлҗ орулҗ болҗана. Эн акцд кен болв чигн орлцҗ чадҗана. Элстин әмтн «Георгиевск тасм» акцин орлцачнр болв. Диилврин волонтермуд болн «Молодая гвардия» ниицәнә шунмһа орлцачнр хотл балһсна баһчудын болн спортын кергәр үүлддг комитетла хамдан цуг улст Диилврин темдг болсн тасм түгәв. Энүнә хар болн шарвр өңгнь цергчнрин дәәнд үзүлсн зөрмг болн баатр йовдлын темдг болҗана. Түрүн болҗ акц 2005-гч җил давулгдв. Эн цагин йовудт Диилврин өдрин байрин өмн давулдг белдврин үүлдврмүдин һол кергнь болв. Хальмгин делегац Краснодарск крайин Сочи балһснд давсн нарт делкән «От винта» фестивальд орлцҗ, эврә инновационн төсвс үзүлв. Бичкдүдин болн баһчудын номин-техническ үүдәлтин форум нарт делкән олн зүсн булңгас баһ наста номтнриг болн инженермүдиг хурав. Делегацин тоод таңһчас бичкдүдин технопаркин болн Городовиковин нертә ик сурһулин оютнр орв. Багшнрин келсәр, цуг үзүлсн төсвс соньн сән болв. Таңһчин һол сурһулин өөр бәәх һазр ясрулһна төсв фестивалин гиичнриг икәр соньмсулҗ, иргчтә гисн төсвсин негнь болҗ темдглгдв. Хальмгин ик классмудын сурһульчнр зуна амрлһнд «Иргчин код» төсвин сурһулин зураг мөңгн угаһар дасҗ чадҗана. Эн сурһульчнрт программирования эн цага эв-арһ медҗ, IT халхар керглгдҗәх медрл авхд нөкд болхмн. Орлцхин төлә «Госуслуги» порталд курс шүүҗ авч, эрлһ бичәд, өгчәх даалһвр күцәх кергтә. Эрлһсиг хөн сарин 31 күртл орулҗ болҗана. Хальмгт эн төсвин туст ямаран бәәдл тогтсн тускар программирования багш келҗ өгв. Дорҗина нертә 1-гч, 2-гч тойгта бичкдүдин көгҗмин школын сурһульчнр, Чонкушовин нертә Элстин искусствин колледжин оютнр хаврин концерт белдҗ үзүлв. Тәәз деер эврә үүдәлтин хаалһан эклҗәх сурһульчнр, балһсна болн таңһчин марһасин лауреатнр һарв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Арсения Нахаева бичкдүдин искусствин школд 9-тәһәс авн ирҗ сурчана. Нааран күүкиг экнь авч ирснд күүкн ханна. Күүкнә келсәр, көгҗм седкл төвкнүлнә, кемр тәәз деер һархла, соңсҗах улст күүкн наадҗах көгҗмин уха-седкл медүлхәр седнә. Эн саамд эн санан күцв гиҗ санҗана. Бичкдүдин көгҗмин школын сурһульчнр хаврин концерт үзүлв. Керг-үүлдвр таңһчин орс драмин болн шог наадна театрт давв. Балһсна болн таңһчин марһасин лауреатнр Шубертин, Генделин, Манджиевин, Бахин болн нань чигн көгҗмчнрин үүдәврмүд наадв. Профессиональн тәәз деер тәвҗәх концерт бичкдүдт болн хәләхәр ирсн улст йоста байр болв. Тәәз деер үүмүл уга, концертин йовудт бийән бәрҗ чадх кергтә. Эдн Хальмгин баһ наста билгтнр болн Урмд балһсна пианистнрин марһана лауреатнрла хамдан эврә билгән үзүлцхәв. Бүрдәһәчнрин келсәр, хаврин концерт түрүнд эк-эцкнрт бичкдүдин авсн медрл үзүлхин төлә давулгдв. Керг-үүлдврт зал дүүрч әмтн хурв. Наадхар һарсн сурһульч болһиг ирсн улс негдҗ альхан ташч тосв. Чимдә Наталья, Бакан Адьян, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһцхай.